Иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иацы Шәачатәи автодром аҿы имҩаԥысит аицлабрақәа. Дара дрылахәын Дмитри Гәазаа. Аиндаҭлара шымҩаԥысыз, ҳџьынџьуаҩ иааирԥшыз алҵшәақәа иртәы Асҭанда Оҭырԥҳа ланҵамҭаҿы ҳахәаԥшып. Шәачатәи автодром аҟны Mitjet 2L автоеиԥхныҩлара афиналтә еиндаҭлара мҩаԥысран иҟоуп минуҭқәак рнаҩс. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа аквалификациа алҵшәақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ аҟынтә дықәлоит. Сынтәатәи асезон иалахәуп 20-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ҭыԥҳак. Арҭ аиԥхныҩларақәа ахәаԥшыҩцәа рзы аинтерес рыҵоуп, избанзар амашьынақәа зегь неибеиԥшны еизгоуп, аиааира зго еилкаахоит арныҟәцаҩ иҟазара ҳарак иабзоураны. Аиԥхныҩларақәа ирылахәуп еиуеиԥшым азыҟаҵара змоу аныҟәцаҩцәа, убри аҟынтә ҩ-категориакны еихшоуп: про – апрофессионалтәи, семи-про – апрофессионалбжатәи. Ҳара ҳавтоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа сынтәа диасит апрофессионалцәа рахь. Иазгәаҭатәуп про акатегориа аҟны актәи аҭыԥ аанызкылоз заанаҵы ишеилкааз. Алҵшәақәа рыла уи Дмитри дазыҟазҵо Иван Лукашевич иакәын. Аха егьырҭ аспортсменцәа кәаталала иахьеизааигәаз аҟынтә аҩбатәи аҭыԥ азы аицлабра ӷәӷәа мҩаԥысран иҟан. Дмитри автомашьынақәа рахь абзиабара изцәырҵит даныхәыҷыз инаркны. Иҵара анхиркәша, акартинг аҟны ихы ԥишәо далагеит. Апрофессионалтә ҽазыҟаҵарақәа 2010 шықәса инаркны инапы рылакуп. 2016 шықәсазы раԥхьатәи аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа Mitjet 2L Урыстәыла дачемпионхеит. Уажәтәи аан актәи афиналтә еиԥхныҩлараҟны Дмитри иқәымҿиеит, ивсуаз амашьына рныҟәцаҩ ихҟьаны атрасса даныҵны дҵәиит. Аҩбатәи аиԥхныҩлара мҩаԥысуан 25 минуҭ. Араҟа Дмитри Гәазаа аҩбатәи аҭыԥ никылеит. Афиниш аҟынӡа дааит Иван Лукашевич ишьҭахь. Дима, совершенно заслуженно, очень рад, горд за тебя, ты крутой, поздравляю. Спасибо, Вань, спасибо. Твоими стараниями. Дима, за тебя сегодня приехало пол-Абхазии болеть, ну давай, твои эмоции. На самом деле, я вот уже говорил, это очень сильно мотивировало и поддерживало. Спасибо всем. Счастлив? Конечно, дышать просто не могу пока. Иузгәамҭо иҟамызт аԥсуа бираҟқәа рыла иҭәыз атрибунақәа. Mitjet афиналтә еиԥхныҩлара адырбон ишиашоу ицо ефирала Матч ТВ аканал аҿы. Уаҟа иазгәаҭан Дмитри игәы дырӷәӷәарц азы Аԥснынтәи ауаа рацәа ааины ишыҟаз. Ауааԥсыра лабҿаба Дмитри Гәазаа иқәгылара рбарц ашьыжь шаанӡа Аҟәа ақалақь агәаны еизахьан. Ус еиԥш алшара рнаҭеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аҟәафон Аԥсны аспорт ԥсҭазаара арҿиараҟны рлагала маҷым. Дмитри Гәазаа сынтәатәи иқәгылара аетапқәа зегьы рҟны адгылара ирҭон. Аиԥхныҩларақәа рыбжьара ахәаԥшыҩцәа ацәаҳәаҟны илбааны иргәаԥхо амашьынақәа ирыдгыланы апатреҭ ҭырхуан. Бзиа ирбо аспортсменцәа рнапынҵақәа рымырхырц алшара рыман. Ашықәс зегьы Дмитри ҳицклаԥшуан, ииааирақәагь ҳбон, абыржәы абра ҳаизеит Аԥснынтәи игәы ҳарӷәӷәарц азыҳәан, аиааира ду игарц. Раԥхьатәи аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа иаԥхьаҟа агәҭакқәа маҷымкәа имоуп, иара аҽазыҟаҵарақәа ирыциҵоит, уажәазы апрофессионалцәа рыбжьара аҩбатәи ацәаҳәа ааникылоит. Несмотря на тяжелейшую первую гонку, удалось ему сохранить темп и даже немножко подъезжать. Асҭанда Оҭырԥҳа, Александр Чернов, Шәача, ҷыдала «Алкаақәа» рзы. В первой гонке-то не удалось вам это сделать, поэтому давайте, кто первый, тот